Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzvròng laq tuq daq. Dèni pvlàcè nònggùn lushvlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà pungwà tut 17 ciq kèní 19 ciq vdùng taqkèní íe. Dvrá dvgø mò we, ngà nø dvrá nvng kàsvtutshú kàrurì svng catlv́m rvt di daqì mèlv́nshà ni, ngà nø catlv́m dø̀ng dakngà we mø̀í, werì dvgømlv́m rvt mv̀ng dø̀ng dakngà. Ngàí namaq svng kàdø̀ng v̄la nìni, muqlàng rvgaq vlev̄m nø dvrá lùng taq v̄lrì shvngbe køkgøm dvhø̀m daqò høqshaq, dvrá lùng taqò kàru angteq tiqchv̀ngcè gø, ang mvkwiq tiqlòngcè gø màmvngvm. Wedø í rvtnø dvkv́mkà yarì taqkèní cv́m vtv̄ng we tiqciqcè svng mvcà nò nø, dvgá vsvng kaq welòng døni shvngøtnò we kagǿ ínìgø, muqlàng múngdàn taq cv́m vtv̄ng gǿ wa tǿlv́m í longe. Iwe dvkv́mkà yarì cv́n dvdøngò nø, dvgá vsvng kaq gø welòng døni shvngøtnò we kagǿ ínìgø, wegǿ mv̀ng nø muqlàng múngdàn taq ring we tǿlv́m í longe, a lòe. Vpǿí we nvmchvng maq, mvdv̀m kaq tá lú nì we mòngkà taq, gvrayí nø ang shóngnøt ní èpv́n èmv́n bǿshà we bashà rì, gvray mòngkà dvrá vdòngø, cv́n dvgøm nø døngman we rvcv́ng cèrì wáshì lúnlv́m, dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m rvt, kàsvtutshú kàrurì taqkèní gvrayí nø tiq gǿ mèpv̀ng tiq gǿ dvzá rò nø shvngøt dvtú we v̄l yà ngì. Gvray dvrá shvngbe nø brimbrím shór we muqlàng múngdàn svng ngv̄ng we tvrà gongre tiqlòng íe. Wedø tiqchá Vkàngpè Yesu tuq lú ngì we angni taq, ngà dø̀ng dakngà we nø kàsvtutshú kàrurì dvrárì catlv́m rvt dø̀ng dakngà we mø̀í, werì shvngbe svng mv́ng cv́n dvgømlv́m shvdønglv́m rvt mv̀ng dø̀ng dakngà wa nø tiq taq dvkv́me. Vní taq lv̀ngdø̀m muqlàng rvgaq vlev̄m we angni taq, gvray dvrárì shvngbe svng cv́n màdvgø mò gø, gvray dvrá svng pàti mvlá nò gǿ nø, lv̀ngdø̀m angni taq cv́m vtv̄ng gǿ, mvrà vdá gǿ wa nø pv̀ngelv́m v̄le wa nø dvkv́m we svng shá lúnshìe. Vshø̀m taq nø cúnshì we lvpat taq, gvray dvrá mòngkàrì vdòngø døngman dø cúnshì nø, mv́ngshv̀r we shóngnøt ní gvray dvkv́mkà vdòngø shvlá wa shvdøngshì gǿ, gvray mv́rdv̀ng, shvngø̀mré mv́rdv̀ng, vsvng mv́rdv̀ng zíshì we kàsvtiqrì svng vpø̄shì nø, cv́n dvgøm weí vjàng laqyà shvlaí shvkse wáshì gǿ nø, tv́n dvgá ni lv̀ngdø̀m angni taq té vtv̄ng gǿ, mv́ngshv̀r gǿ wa nø vpø̄ shvringlv́m í longe wa nø dvkv́m we svng shá lúnshìe. Wervt cúnshàì we lvpat taq vtoshì lú nì we gvray mòngkà dvrárì vdùng taq, døngman dø cúnshì nø pvlacè nònggùng kungwà lushì laq lú nì, mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzvròng le lúnnøng.